Governu Timor-Leste no Nova Zelándia sei asina akordu mobilidade laborál iha fulan Abríl tinan ne'e. Foin lalais ne'e, ekipa téknika husi Timor-Leste no Nova Zelándia halo diskusaun téknika kona-ba mobilidade laborál, molok asina akordu hodi haruka timoroan sira ba servisu iha Nova Zelándia. Diretór Jerál SEFOPE, Carlito do Rosário, hateten, ekipa téknika husi Nova Zelándia fó ona tempu ba governu Timor-Leste iha fulan Abríl tinan ne'e atu hala'o vizita ba Nova Zelándia hodi observa fatin sira ne'ebé traballadór sira atu hala'o servisu, molok asina akordu. Sira fó hatene ba ita katak rezultadu ne'e pozitivu. Iha fulan Abríl nia laran sira sei fó informasaun mai iha parte SEFOPE ninian, governu Timor-Leste ninian. Depois maka husi parte SEFOPE sei halo vizita ida ba iha nasaun Nova Zelándia hodi hakat ba asinatura Memorandum of Understanding, ka akordu entre nasaun rua, nune'e ita bele realiza oinsá ita bele haruka ita-nia ema ba iha Nova Zelándia. Ne'ebé parte ita-nian, SEFOPE, hein, konforme sira ohin hatete, dehan katak fulan Abríl sei hato'o informasaun mai iha ita, i ita sei halo vizita, i vizita ida-ne'e la'ós asina de'it MOU, maibé parte SEFOPE, parte ami-nian mós, ita-nian mós hakarak haree diretamente kondisoens ou fatin ne'ebé ita-nia maluk sira atu bá hela, atu bá servisu, mós ita presiza haree ho matan. Nune'e, bainhira kuandu ita haruka ita-nia traballadór sira ba iha rai-li'ur, ema empregadór sira labele viola sira-nia direitu. Traballadór sira ne'ebé maka atu bá servisu iha Nova Zelándia iha área agrikultura no ortikultura. Maski nune'e, governu Nova Zelándia seidauk deside númeru traballadór ne'ebé sira presiza iha faze dahuluk. Aderito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.